हो चल म्हारा कागा सत्संग चला, चल म्हारा कागा सत्संग चला। ए मन का मेल भुलावा रे म्हारा काला रे कागला, मीठा मीठा शब्द सुनावा रे म्हारा तो सब मित्र हुण को स्वागत है। और मित्र हुण, आज को जो हमारो वीडियो है ना, वीडियो में हम आपके बताएंगे कि बुराई कभी अच्छी से जीती सकता है। बुराई से जीतने का लिए बुरो बनने की जरूरत नहीं है। अच्छो बनी के भी बुरा के जीती सकता है। अब मैटर यो हुयो कि हमारा गाम जैसा एक गाम में ब्याव थो, अन पूरा गाम में साकुट में निमंत्रण। अब साकुट मां निमंत्रण नरा ओळखे नहीं, तो उनके बतई दूं हूँ कि जहाँ गांव में प्रोग्राम रहे न, पूरा घर का के इनवाइट करे, जिमने सरू बुलाए, उके के साकुट मां न्यूतो, यानी घर भर का आजो। अन पागड़ी बन न्यूतो मतलब खाली पुरुष पुरुष आजो, ने एक जना को तो तम समझी गया होगा कि मतलब एक जना के आनो है। तो उना गाम में ब्याव अने साकुट मां निमंत्रण करियो घरे घरे। तो घरे घर साकुट मां निमंत्रण करियो तो कोई को भोजन बनाने की जरूरत नहीं पड़े भाई बेन ना के। अन सब नहावा धोईन चोटी पट्टा कर ले ने मजे में बाट देखे कि कदे जिमने बुलाए ने कदे जिमने जाए। अब भैया, वहाँ की जगह तीन चार अड़ोसन पड़ोसन सहेली ना, बहू ना भेली हुई जिमने जाने के। अने ज्यां की जगह प्रोग्राम थो, उका पास का घरे उनने सगली भेली हुई गी न देखी कि भोजन में देर है। अभी पहला जो दूसरी पंगत पड़ी है, वा उठी नहीं है, तो वा उठे जदे अपन बैठां, अब असो ज होई भी सही। तो वी चार बहू ना एक कमरा में भेली हुई गी न बहुत दिन में मिली, अन वी बात करी री, आपस में बात करी री। जद बात होए, अने अगर सासू की बात नहीं निकले, तो फिर बहू ना की मुलाकात को मतलब कई हुयो? तो भैया, अब एक बहू ने बात हेड़ी, अन उना ईश्वर को असो योग संयोग हुयो कि उना गांव की जो सबसे धुलंधर, सबसे डेंजर सासू थी, वा पास का कमरा में बैठी थी। अब उके मालूम नहीं कि म्हारी बहू, इनी बहू ना में, चारी पांची बहू ना में म्हारी बहू भी है। पर जैसे ज उनने बात स्टार्ट करी, अन उके उकी बहू को आवाज सुनने में आइयो न पहचानने में आइयो कि म्हारी बहू भी है। अन उनने सोचो कि आज मौको है, देखूं कि आज म्हारी बहू म्हारा कितरा कारा करे, कितरी बुराई करे। अन अबे वी चारी पांची बहू ना भेली हुई थी, तो उनने उनका मन की भड़ास हेड़नी थी ने, खूब मचकाणो थो गुलाब जामुन मटेरियल। तो भैया, उनने एक बहू ने धीरे से कई बात करी, छेड़ दी बात, खाली छेड़ने की देर है, बाकी तो बात अपने आप पूरी हुई जाए। तो उनने बात छेड़ी कि कई वो, था सासू कसी कई है न, कई चली रियो है न? तो उनने एक ने न्यू कियो, "अरे, म्हा सासू तो असी है कि नेठू खारोंदी खट है म्हा सासू तो। चाय देने जाऊं नी, जद हूँ बने न, तो न्यू कहे के म्हारे अब भी नी पीनी। अन जो चाय बने न देने नी जाऊं, तो आधा घंटा बाद न्यू कहे के दफो रहेगी, म्हारे चाय कदे देगी?" एक बहू ने या बात की। अरे हाँ, अन दूसरी बहू ने जद तक उकी बात हेड़ ली कि जो है ने, हूँ रोटी करने में जरा सी लेट हुई जाऊँ, वी बहू ना आपस में बात करी, हूँ जो रोटी करने में जरा सी लेट हुई जाऊँ ने, तो म्हा सासू लत्ता धोने भिड़ी जाए। अने हूँ उनके कूँ कि "बई रेंदो, तम लत्ता हूँ धोई दूंगा, तम कां परेशान हो?" तो माने नी न लत्ता धोवे, अने एक दो लत्ता धोई दे ने, फिर तो हूँ ली ज लूँ उनसे। अने गाम में जईन सबके के, बाहरे जईन सबके के, और किचन में 2-2 घंटा कर दे, अने म्हने लत्ता धोया। अने म्हा सासू भी बड़ी खराब है। तीसरी ने उकी सासू को चरित्र चित्रण वर्णन करियो कि हमारी सासू तो असी है कि दूध निकाली ने लावे, सब दी दियो उनने हमारे, सब दी दियो, पर वो दूध नी दियो हमारे। तो कहे के, "दूध कसे नी दियो तमारे?" तो कहे के, "दूध निकालने भी वी ज जाए, और दूध निकाली ने लावे ते हमारे घर में तो हिन्नी आधा क लीटर दूध हेड़ ले, और फिर उनमें 1 लीटर पानी कूड़ दे, और 1 लीटर पानी कूड़ दे बेन, और फिर भी वो दूध की बाल्टी धोवे, तो तीन चार बार वा दूध की बाल्टी धोवे अन उन्हें 2 लीटर की तपेली के फुल भर दे। अब या तो खाली हमारे मालूम कि दूध में 1.5 रुपयो पानी है अन 8 आना दूध है, तो हम फिर उना हिसाब से चाय बनावां, नी तो कि चाय पतली पिटिंग बने। तो अन फिर सबके के कि हूँ तो 2 लीटर दूध हेड़ूँ, हूँ तो 2 लीटर दूध हेड़ूँ, नी तो प्योर दूध की चाय पिए नी रे, इनके तो मालूम नी पड़े है बेन। तो म्हा सासू तो असी है।" अब इन्हें तीनी चारी बहू ना अपना अपना हिसाब से अपने अपने सासू को चरित्र चित्रण करी रही है। अन वा पड़ोस की में बैठी बैठी सासू सुनी री है कि इकी एक सासू में यो दुर्गुण है, इकी एक सासू असो करे, इकी एक की सासू असो करे। अन माजीड़ा, अब म्हारो कई होएगो, हूँ तो ये तीनी काम एकली ज करूँ है। अब म्हारी बहू तो म्हारी इन्हीं चार जनी में कजा कसी नीची लहकावेगी। म्हारी बहू तो सगलो ज की देगी, हजू हूँ तो नरो ज करूँ है, हूँ तो कदी या सीधी बोलावे तो हूँ तो कदी सीधी नी बोली। अन अब माजीड़ा म्हारो कई होएगो, इन्हीं चार बहू ना में म्हारी तो बहुत या नीची लहकार देगी। वा सासू न्यू सोचे। अब आयो उकी बहू को नंबर आयो, तो कह के, "तू भी तो बताओ था सासू की, था सासू की तो बरनक आखा गाम में है कि था उकी बहू पे बहुत अत्याचार करे ने, बहुत बहू से खारुंदी खारुंदी बोले ने, कदी वा पावणी जाणो की दे कि भाई म्हारे एक दो दिन पियर भेज दो, तो 8 दिन तक आखा घर में सगला बर्तन ना बजाड़ती रही था सासू, तू भी तो कई के।" तो वा बहुत समझदार थी, भणी लिखी थी, अकलबंद थी ने उका संस्कारी थी। तो उन्हें उका मन में न्यू सोचो कि बुरा आदमी का सामने उकी बुराई करनी चाहिए, जद जैन कदी वो कई सुधार कर ले। जो गलती करे उका सामने जैन कई बोलो या उका मालूम तो पड़ने चाहिए कि म्हारी कई कई बात हो या कई कई दुर्गुण है म्हारा में, तो फायदो। पीठ पच्छे उकी बुराई करने से कई फायदो। तो उन्हें बहू ने सोचो कि इन्हीं तीनी चारी का आगे हूँ अगर कुआं, म्हा घर के पोल खोलूंगा, अन अगर इनका सामने कुआं तो फायदो कई नी होनो है। हजू ई एक की दो लूण मिर्चा लगे लगे न बात आई में करेगी। अन म्हा सासू बापड़ी जसी भी है, पर है तो बहुत अच्छी ना। अब कई करा, कई बदलाय तो नी, कई म्हा ससुरा दूसरो नातरो थोड़ी ले आएगा। अगर हूँ इनका सामने की दूँ, हाँ, म्हा सासू तो घणी खराब है, तो है। तो उन्हें बहू ने क्यो कि, ने उन्हें बहू की अकलबंदी देखो हो, उन्हें तीनी चारी बहू ना का सामने वा के, ई तो दूसरी बेरा ना, दूसरी महिला ना झूठ बोले। म्हा सासू असी थोड़ी है, म्हा सासू तो असे प्यार से बेटी बेटी के अन छोटी मोटी डांट मार दे खाली, बाकी तो हूँ कई भी पूछो नी तो म्हा सासू तो म्हार से घणी अच्छी बोले। ये तो अड़ोस पड़ोस की बेरा ना, महिला ना एक की दो लगई देन म्हा सासू को बदनाम करी रखी है, जबकि म्हा सासू बहुत अच्छी है हो। म्हा सासू में तो कई भी ऐसी बुराई है नी दरिका। अब उन्हें यह बात की अन पड़ोस में उकी सासू कान दीन सुनी रही थी। उकी सासू का एकदम से कान खड़ा हुआ कि या कई उल्टी गंगा बी री है, या म्हा बहू तो म्हा बुराई करने का बजाय म्हारी तारीफ करी रही है। अन जबकि हूँ तो असो कई भी नी करूँ, हमेशा या कई भी पूछे तो खऊँ खऊँ करूँ है, पर या तो की रही म्हा सासू घणी अच्छी है। तो भैया, उन्हें बहू ने उनके तीनी चारी के या बात जब बताई, अन तो वे तीनी चारी उका मुंडा आगे देखी, अन एक उक में से उकसे बड़ी थी, तो उन्हें उकी धीरे से पीठ थपकार दी कि वाह, हम तो चारी गेली बनी गी न अपना अपना घर की बात उजागर कर दी हमने। हमने तो हमारे सासू ना की बुराई कर दी, अन तन थारो नंबर आयो थे, तन तो थार सासू को भारी बचाई वो। तो उन्हें उनके भी क्यो तीनी के कि देखो, अपना घर की बात दूसरा का सामने नी करनो, फायदो तो कई होई नी, नुकसान जरूर हुई जाए। तो इकाली घर की बात घर में रहन दो, बुराई कां की जगह नी, बुरो तो हर आदमी है ना, हर आदमी अच्छो भी है। पर अब अगर कोई के बदलनू है तो अपना हिसाब से, उका हिसाब से चल लो तो ऊ भी बदले जाएगो। असो इन्हें कहानी को सार है। तो उन दिन से अब सासू के मालूम नहीं है कि म्हा बहू ने म्हारे बात सुन ली, बहू के मालूम नहीं है कि सासू ने सुन ली। पर मित्र हुण, जैसे ही उन्हें सासू माई ने ये बात ना सुनी, उन दिन से उको उके बहू का प्रति नजरियो बदली गयो, अन उको रहन सहन धीरे धीरे ऑटोमेटिक चेंज हुई गयो, अन वह उका बहू के प्रति बहुत अच्छी हुई भी गई धीरे धीरे आठ चार दिन में। रसरी आवत जात है, सिल पर होत निशान। बार बार छोटी छोटी बात ना पे अगर हम कीचान वाड़ो करा घर में, तो फिर घर में कलेश और बढ़े न, घर में कलेश बढ़े तो माँ लक्ष्मी को आगमन नहीं होए, घर में न सुख शांति सब चली जाए। कई बोला न कई चला, अन अगर उको ऊ ज मामलो अगर उल्टो कर दा कि रोज सब एक दूसरा का सुख दुख में काम आवा, अन एक दूसरा की फिकर करा, तो एक दूसरा में सब में प्यार बढ़ी जाए। माँ लक्ष्मी दो हाथ में फोटो से यूं आशीर्वाद दे न, यूं 10 हाथ से आशीर्वाद दे, अन कि जाओ तुम्हारे परिवार में सब खुशी रहे, सब आनंदित रहे न खूब फलो फूलो और बुजुर्ग हुण को प्यार न साथ बन्यो रही तमा ऊपर। तो मित्र हुण, एका लिए बुराई क बुराई से नहीं, बुराई क अच्छाई से भी जीती सकता है। आप सबको वीडियो कैसो लग्यो, कमेंट करीन जरूर बताओ। जो यूट्यूब पे इंदर पटेल के वीडियो आपको अपनो मित्र छोटी मोटी कहानी ना लेके आपका सामने उपस्थित होतो रहेगो। एक बार सबको पुनः जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, जय श्री महाकाल।